ये आकाशवाणी रईपुर हे। छत्तीसगढ़ी समाचार बुलेटिन के संग स्मिता शर्मा के जय जोहार। अउ अब सुनव आज के प्रमुख समाचार। केंद्रीय सूचना अउ प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ह आज रईपुर म राज्य स्तरीय युवा उत्सव के शुरुआत करिन। खेलो इंडिया अभियान म दू ठन केंद्र स्थापित करे के करिन घोषणा। मुख्यमंत्री ह आज रईपुर के आयुर्वेदिक महाविद्यालय म स्वाधीनता सेनानी डॉक्टर महादेव प्रसाद पांडे अउ समाजसेवी नारायण प्रसाद अवस्थी के प्रतिमा के अनावरण करिन। अउ राज्य म 15 बछर ले जादा पुराना पंजीकृत गाड़ी मन के पहला कबाड़ केंद्र रईपुर जिला के धनेली गांव म शुरू। अब समाचार विस्तार ले। केंद्रीय सूचना, प्रसारण अउ युवा कार्यक्रम अउ खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ह आज रईपुर म नेहरू युवा केंद्र संगठन डहार ले राखे गे राज्य स्तरीय युवा उत्सव के शुरुआत करिन। ये मौका म केंद्रीय मंत्री ह किहिन कि विश्व म भारत के सॉफ्ट पावर ला अउ मजबूत बनाना हे। ये काम खेल, संस्कृति अउ सिनेमा के माध्यम ले हो सकत हे। श्री ठाकुर ह किहिन कि चीन म होवत एशियाई खेल म भारत के खिलाड़ी मन ह अपन प्रदर्शन ले देश के सिर गर्व ले ऊंचा कर दे हे। श्री ठाकुर ह युवा मन ले आह्वान करिन कि ओमन ह पर्यावरण, शिक्षा, स्वास्थ्य, नशा मुक्ति, स्वच्छता जइसन कोनो एक ठन क्षेत्र ला चुन के संकल्प लेवय कि अवइया 25 बछर तक ओ क्षेत्र म सकारात्मक बदलाव लाए बर अपन हर संभव योगदान दिहीं। ओमन किहिन कि युवा मन के योगदान ले ही बछर 2047 तक भारत ह विकसित राष्ट्र बन सकत हे। राजधानी रईपुर म ये 2 दिन के युवा उत्सव अमृतकाल के पंच प्रण के उद्देश्य म आयोजित करे जावत हे। ये मौका म केंद्रीय मंत्री ह रावतपुरा सरकार विश्वविद्यालय म खेलो इंडिया अभियान म दू ठन केंद्र स्थापित करे जाए के घोषणा घलो करिन। ए केंद्र म कमती ले कमती दू ठन खेल के प्रशिक्षण के सबो सुविधा देवाए जाही। केंद्रीय मंत्री ह किहिन कि नई शिक्षा नीति म कौशल विकास ला जरूरी रूप म लागू करे बर कक्षा 6वीं ले 10वीं के पढ़ाई म एला शामिल करे जावत हे। श्री ठाकुर ह मौजूद युवा मन ला अमृतकाल के पांच प्रण के शपथ घलो देवाइन। कार्यक्रम ला रईपुर लोकसभा क्षेत्र के सांसद सुनील सोनी ह घलो संबोधित करिन। ये मौका म राज्य के पूर्व मंत्री महेश गागड़ा घलो मौजूद रिहिन। कार्यक्रम के शुरुआत म नेहरू युवा केंद्र संगठन के राज्य निदेशक श्रीकांत पांडे ह स्वागत भाषण दीन। अपन रईपुर प्रवास के दौरान केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ह भारतीय जनता पार्टी डहार ले राखे गे एक ठन कार्यक्रम म भाजपा डहार ले तैयार एक ठन मोबाइल ऐप के शुरुआत करिन। ये मोबाइल ऐप म छत्तीसगढ़ के कांग्रेस सरकार के 26,000 करोड़ रुपया ले जादा के कथित घोटाला के ब्यौरा दीन। एमा कथित शराब घोटाला, पीडीएस घोटाला, पीएससी घोटाला, गौठान घोटाला संघरा दूसर कथित आर्थिक अनियमितता ला वीडियो फिल्म अउ कार्टून के माध्यम ले बताए गे हावय। कार्यक्रम म श्री ठाकुर ह आरोप लगाइन कि छत्तीसगढ़ के कांग्रेस सरकार ह जनता ले करे वादा ला पूरा नइ करे हे। ओमन कहिन कि पाछू 5 बछर के दौरान देश म छत्तीसगढ़ के पहचान भ्रष्टाचार अउ घोटाला वाले राज्य के रूप म बने हे। ए मौका म पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंह, विधायक बृजमोहन अग्रवाल अउ पूर्व मंत्री राजेश मूणत संघरा भाजपा के कतको नेता मौजूद रिहिन। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ह आज राजधानी रईपुर के शासकीय आयुर्वेदिक महाविद्यालय परिसर म स्वाधीनता सेनानी डॉक्टर महादेव प्रसाद पांडे अउ समाजसेवी नारायण प्रसाद अवस्थी के प्रतिमा के अनावरण करिन। ये मौका म मुख्यमंत्री ह किहिन कि छत्तीसगढ़ के स्वाधीनता सेनानी मन राज्य के गौरव हें। एमन ला दधीचि जइसन आत्मदान करके देश ला गुलामी ले मुक्ति देवइन। श्री बघेल ह किहिन कि पद्मश्री स्वर्गीय डॉक्टर महादेव प्रसाद पांडे 13 बछर के उमर म ही आजादी के आंदोलन म शामिल होगे रिहिन। अइसने समाजसेवी स्वर्गीय नारायण प्रसाद अवस्थी ह आयुर्वेद के शिक्षा के विकास बर अपन मालगुजारी के पांच गांव दान म दे रिहिन। ये मौका म मुख्यमंत्री ह दूनों दिवंगत महापुरुष के परिवार वाला मन ले भेंट करिन। ओमन ह राजीव गांधी आश्रम योजना के हितग्राही मन ला पट्टा घलोक दीन। छत्तीसगढ़ी समाचार बुलेटिन आप मन आकाशवाणी रईपुर ले सुनत हव। छत्तीसगढ़ के खबर ले हे आपके वास्ता, अउ खबर के विश्वसनीयता ले हे हमर वास्ता। आकाशवाणी समाचार रईपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के संगे संग हमर समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के संग अपन मोबाइल म घलो सुन सकत हव। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर अउ यूट्यूब में घलो हावय। हमर फेसबुक पेज हरे छत्तीसगढ़ न्यूज ऑन एआईआर, ट्विटर हैंडल सीजी एआईआर न्यूज अउ हमर यूट्यूब चैनल हरे छत्तीसगढ़ एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के संगे संग आपके मोबाइल के माध्यम ले हम आप तक पहुंचत हन। छत्तीसगढ़ के हर खबर बर सुनत रहव आकाशवाणी समाचार। अउ अब आगू बाढ़बो बाचे समाचार कोती। राज्य म छत्तीसगढ़ी भाखा के संगेच आदिवासी बोली मन ल घलो पहिली ले पांचवीं कक्षा के पाठ्यक्रम म एक विषय के रूप म शामिल करे के प्रयास करे जावत हे। ये बात राज्य शैक्षिक अनुसंधान अउ प्रशिक्षण परिषद, एससीईआरटी, के संचालक राजेश सिंह राणा ह रईपुर म होए कार्यशाला म कहिन। ओमन बताइन कि एससीईआरटी ह छत्तीसगढ़ी भाखा अउ गोंडी बोली म प्राथमिक कक्षा के पाठ्य पुस्तक तैयार करे बर प्रारंभिक तैयारी शुरू कर दे हे। कार्यशाला के अध्यक्षता करत अतिरिक्त संचालक जयप्रकाश रथ ह कहिन कि मातृभाखा या स्थानीय बोली म प्राथमिक शिक्षा होए ले लइका मन ला पढ़ाना आसान हो जथे। राज्य म 15 बछर ले जादा पुराना पंजीकृत गाड़ी मन के पहला कबाड़ केंद्र रईपुर जिला के धनेली गांव म शुरू होगे हवय। परिवहन मंत्री मोहम्मद अकबर ह आज एकर उद्घाटन करिन। खबर के मुताबिक, राज्य सरकार डहार ले सबो सरकारी विभाग म 15 बछर ले जादा जुन्ना सबो गाड़ी मन ला कबाड़ म बदले के फैसला पहिलीच ले होगे हवय। एमा अब सरकारी विभाग म 15 बछर ले जादा जुन्ना गाड़ी मन ला धनेली केंद्र म कबाड़ के रूप म जमा कराए जाही। ए मौका म परिवहन मंत्री श्री अकबर ह किहिन कि पंजीकृत कबाड़ केंद्र म अपन जुन्ना गाड़ी ला जमा कराए के बाद नवा गाड़ी खरीदे म परिवहन शुल्क म 25% के छूट दे जाही। एखर बर कबाड़ केंद्र ले ऑनलाइन प्रमाण पत्र दे जाही, जउन ह छत्तीसगढ़ के सबो ऑटोमोबाइल बिक्री केंद्र म मान्य होही। एखर संचालन मेटल कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया डहार ले करे जाही। वन्यजीव सप्ताह के उपलक्ष्य म काली कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान क्षेत्र के नेतानार गांव म लोकगीत प्रतियोगिता के आयोजन करे गीस। शहीद गुंडाधुर स्मारक स्थल म चलत ए कार्यक्रम म एकल अउ समूह वर्ग म 27 ठन प्रदर्शन करे गीस, जेमा एकल गायन म सोनू राम नाग अउ महादेव नाग ला विजेता घोषित करे गीस। समूह गायन म जगरनाथ अउ उंखर साथी मन ह पहला स्थान पाइन। ये दूनों वर्ग म दूसरा अउ तीसरा नंबर म अवइया प्रतिभागी मन ला घलो सम्मानित करे गीस। उहें, वाद्य संगीत म बैसाखू ह पहला स्थान पाइस। ये मौका म कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान के निदेशक धम्मशील गणवीर ह किहिन कि वन्यजीव के संरक्षण सिर्फ वन विभाग के जिम्मेदारी नइ हे, एमा स्थानीय लोगन के साथ देना घलो जरूरी हे। प्रदेश के सेवानिवृत्त आईपीएस अधिकारी गिरधारी नायक ला छत्तीसगढ़ मानवाधिकार आयोग म सदस्य के रूप म दोबारा नियुक्ति दे गे हवय। उंखर पहला नियुक्ति के कार्यकाल पाछू बछर 16 नवंबर के सिरागे रिहिस। राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन ह आज ओमन ला सदस्य के रूप म दूसर कार्यकाल बर नियुक्ति दीन हे। इही बीच, आयोग के अध्यक्ष के रूप म सेवानिवृत्त न्यायाधीश न्यायमूर्ति राजीव गुप्ता के कार्यकाल पूरा होए के बाद अध्यक्ष के पद म नियमित नियुक्ति नइ करे गे हे। ये आधार म सबले वरिष्ठ सदस्य होए के सेती जल्दीच गिरधारी नायक ला आयोग के प्रभारी अध्यक्ष के प्रभार घलो दे जा सकत हे। अब थोरकुन समाचार सार म। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ह आज रईपुर के अपन निवास कार्यालय म वीरांगना रानी दुर्गावती के जयंती म ओमन ला अपन श्रद्धांजलि दीन। ये मौका म ओमन ह रानी दुर्गावती के बलिदान ला सुरता करत किहिन कि गोंडवाना साम्राज्य के रक्षा बर ओमन ह अपन सर्वस्व न्यौछावर कर दीन। राज्य सरकार ह डॉक्टर प्रवीण वर्मा ला छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग के कार्यकारी अध्यक्ष बनाए हे। उहें, संत कुमार नेताम ला आयोग के सदस्य बनाए गे हवय। ए संबंध म अधिसूचना जारी होगे हवय। राज्य सरकार ह 21 झन उप पुलिस अधीक्षक मन के तबादला करत उंखर नवा पदस्थापना के आदेश जारी कर दे हे। छत्तीसगढ़ मदरसा बोर्ड रईपुर डहार ले आयोजित हाई स्कूल, हायर सेकेंडरी पत्राचार पाठ्यक्रम परीक्षा अउ उर्दू अदीब, उर्दू माहिर प्रमाण पत्र परीक्षा के आवेदन पत्र अब 31 अक्टूबर तक जमा करे जा सकही। अउ जिला रोजगार अउ स्वरोजगार मार्गदर्शन केंद्र रईपुर म काली 6 अक्टूबर के बिहनिया 11 बजे ले मंझनिया 3 बजे तक जॉब फेयर के आयोजन करे जाही, जेखर माध्यम ले 235 ठन पद म भर्ती करे जाही। आखिर म प्रमुख समाचार एक घांव फेर। केंद्रीय सूचना अउ प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ह आज रईपुर म राज्य स्तरीय युवा उत्सव के शुरुआत करिन। खेलो इंडिया अभियान म दू ठन केंद्र स्थापित करे के करिन घोषणा। मुख्यमंत्री ह आज रईपुर के आयुर्वेदिक महाविद्यालय म स्वाधीनता सेनानी डॉक्टर महादेव प्रसाद पांडे अउ समाजसेवी नारायण प्रसाद अवस्थी के प्रतिमा के अनावरण करिन। अउ राज्य म 15 बछर ले जादा पुराना पंजीकृत गाड़ी मन के पहला कबाड़ केंद्र रईपुर जिला के धनेली गांव म शुरू। एखरे संग छत्तीसगढ़ी समाचार बुलेटिन इहें सिरावत हे। जय जोहार।